Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, selamat wari Minggu man banta kerina. Salom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin online, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sikataken bujur man Tuhan, pekan doanta enggo sidalani alu mehuli, walaupun secara online. E maka seharusna kenca dung kita erbahan kebaktin pekan doa, i bas minggu enda kita erbahan lakon persadan si badia. Tapi la silakoken, kenca kita pagi ras-ras pulung i gereja enda, e maka silakoken lakon persadan si badia. Enda menca momonta i bas minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta. Si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna demi Kesah Si Badia. Mari ras-ras perpulungen Tuhan ras kita muji gelar Tuhan i bas Kitab Ende-enden nari, nomor 127, bait si pertama. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka Anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 118, bagin si pemena ras si peduaken. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata, Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati la aku sikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia, kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng enda. Paksa teneng sibenaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, i bas Kitap Ende-enden nomor 440 bagin si pemena. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Ibuat i bas kitab Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 269 bagin si pemena ras si peduaken. Enggo masap dosangku, kerina perbandare Yesus, malem ate tandingku, kerina perbandare Yesus. O dareh Tuhanku, sing klini tandingku, radia geluhku, kerina perbandare Yesus. Dame mata pusuhku, kerina perbandare Yesus, labo perban bujurku, kerina perbandare Yesus. O dareh Tuhanku, sing klini tandingku, radia geluhku, kerina perbandare Yesus. Pengogen Kata Dibata ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26, bagenda Kata Dibata. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina, maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia, tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si ngesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mencemberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka kalak si ndalanken perbahanen si bage enda labo banci ndat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e, la banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si make kenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu i bas keleng atendu, si tetap nemani kami bas kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan, ate kami lako ngorati katandu si badia. Amin pe kami la sada ingan pulung i bas rumah pertotondu, tapi la nguraki semangat kami di dalam kami mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Biarlah Roh Kudusndu senantiasa nampati kami guna ngangkai katandu si badia enda. Enda kami kerina Tuhan reh kami, erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, Yesaya 63, ayat 11 seh 14, bagenda Kata Dibata. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelengi peminpin-peminpin bangsaNa i bas lau lawit nari?" I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? Ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari taruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanNa paguh desken kuda i mbal-mbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mahumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa, itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa. Mejuah-juah kekelengen ni Dibata, tema si reh man banta, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Itegu-tegu Tuhan kalak si tek man baNa. Itegu-tegu Tuhan kam ras aku. Saja ngenca adi siukuri adi Tuhan negu-negusa. Engkai akapndu lit negara ras negara si ermusuhen? Engkai maka dage akapndu sada kuta ras kuta si deban banci la sitabehen? Engkai dage akapndu maka i bas sada perpulungen banci la siperukanen? Si paling la ka teraluken kita terkadang adalah ketika di dalam i bas keluarga e pe nande bapa la sitabehen. Kekelengen ni Dibata adi sidah teks kita, Jesaya 63 ini berbicara soal i ja Dibata nehken kuasana i bas naluken bangsa Edom. Bage pe uga Dibata banci tetap setia mulahi bangsa Israel, engkelini bangsa Israel sebagai bangsa si nikelengina. Adi sioge sope teks kita, Jesaya 63 ayat 1 seh 6, encidahken bahwa Tuhan nelamatken bangsa Israel alu tanna sendiri, alu gegehna sendiri. E maka iumputi uga Tuhan engkelengi bangsa Israel. Saja ngenca bas ayat 10 nina bagenda. Tapi ilawanna Tuhan jenari ceda kal ate Tuhan ibahanna. Erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e. Artina kekelengen ni Dibata di dalam ayat 10 enda ncidahken erkiteken bangsa Israel la dalanken si nisuraken Dibata, ilawanna Tuhan, em erbahanca ia dibuang ke Babil. Teks kita ini encidahken sada kiniseran si nialami bangsa Israel amin pe ia enggo ndarat i bas Babel nari. Sebab kai? Ketika mereka pulang dari pembuangan, situhuna identitas sebagai bangsa pilihan Tuhan itu dipertanyakan. Tanehna si biasa tanehna, enggo lit kalak si deban i je si ngkuasaisa. Rumah pertoton langa terbangun. Keadaan ekonomi belum stabil. Artina kekelengen ni Dibata, keadaan kiniseran si nialamina amin pe enggo mulih i bas pembuangen nari masih sangat mereka rasakan. Tetapi ayat 11, i jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Artinya kai? Di dalam masa sulit yang mereka alami, i bas kiniseran si nialamina, ingetna mulihi kai si lakoken Tuhan man bana i tengah-tengah kegeluhenna. Kekelengen ni Dibata alu bage arah teks enda, mbabai kita si pemena. I bas paksa kiniseran e, ingetlah tetap perbahanen Dibata si enggo pernah lakokenNa man banta. Ketika datang masalah, datang kiniseran, lihatlah apa yang sudah Allah pernah lakukan dalam kehidupan kita. Kekelengen ni Dibata. Adi nidah, siidah di dalam kitab Keluaran. Uga Dibata nemani bangsa Israel. Uga Dibata nehken 10 tulah, segela banci bangsa e lepas i bas Mesir nari. Janah uga Dibata ngarak-ngarak bangsa Israel bas perdalinen. Situhuna ketika bangsa Israel nandangi seh bas Laut Teberau, Tuhan nuruh gelah bangsa Israel erkemah. Tapi Firaun ngayaki bangsa Israel alu 600 gereta perang yang mahir. Artina menterem kel ia ngayaki bangsa Israel. Banci sibayangken adalah ketika yang mengejar itu adalah sangat lengkap dengan perlengkapan perangnya. Sedangkan bangsa Israel si man ayaken dengan senjata yang mungkin tidak sebanding dengan mereka. E maka mbiar kel nge bangsa Israel jungut-jungut ia. Tetapi apa yang Allah lakukan? Si nilakoken Dibata, tiang awan si biasa arah lebe bangsa Israel menjadi di belakang bangsa Israel. E maka dungna lanai idah bangsa Mesir bangsa Israel, erkiteken remang kel. Bangsa Israel pe la idahna bangsa Mesir. Artinya, walaupun berdekatan, tetapi tidak saling melihat. Itu hal yang ajaib. I samping si e, la terjeng bage adi sidah seterusna nina ndai jenda, makana ikelinina bangsa e lako banci ngelewati lau lawit si mbelin. Banci erdalin. Janah bangsa Israel ndai kerina kernep. Artina kekelengen ni Dibata ketika kiniseran si reh ku tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel tupung e, ingetna uga Dibata nampati ia ketika ngepari Laut Teberau. Kalak si banci nginget kerna kai si lakoken Dibata man bana i bas geluhna. Situhuna em erbahanca, mbabai Kesah Dibata e, mbabai ia, memberikan harapan baru di tengah kegetiran hidup. Labo jungut-jungut, labo, i ja kin Kam, Tuhan? Tupung aku bagenda mesera, i ja kin Kam, Tuhan? Tupung aku bagenda bas kin kesulitan, i ja Kam, Tuhan? Tetapi mari lihatlah apa yang sudah Allah lakukan di dalam kehidupan kita, amin pe waktu-waktu si enggo lepas. Karena itu yang akan membawa kita kepada pengharapan yang baru di dalam kegetiran hidup ini. Si peduaken, kuasa dan kasih Tuhan akan membebaskan orang percaya. I bas ayat 13 banci i je siidah, erbelah ibahanna lau lawit jenari itaruhkenna bangsana arah lau lawit si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan perdalanna paguh, desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Kekelengen ni Dibata arah lau lawit banci erdalan. E encidahken uga Dibata negu-negu perdalanen bangsa Israel i bas ngepari lau lawit. Situhuna i bas bangsa Yahudi, lau lawit ningen e adalah satu ketakutan yang luar biasa. Bagi bangsa Yahudi, lau lawit e lit dewana bagi naga. Jadi dewa e banci erbahanca gelombang seh galangna. Kapal banci tenggelamkenna. Dingen i bas pengakapna banci ka naga e nemburken api. Artina kai? Ini adalah ketakutan yang sangat luar biasa. Kebiaren, sebab sangat mengancam akan keselamatan. Saja nina i bas teks enda, ayat 13 ndai, erbelah ibahanna lau lawit jenari itaruhkenna bangsana arah lau si mbages e. Encidahken kekelengen ni Dibata, bahwa di dalam kebiaren i bas pengarak-ngarak Dibata banci e jadi sada dalan si maba, dalan si mehuli. I bas kebiaren si reh bahaya kal e, i bas penegu-negu Dibata nandangi kalak si tek man baNa, banci datkenna dalan si mehuli, dalan yang mulus. Di dalam ketakutan itu, di dalam ancaman bahaya e. Adi jenda dakam bas bahasa Indonesia Samudra Raya nina kebiaren. Banci jadi bas paksa genduari enda pe, kita pe lit kebiaren i bas dirinta. Melala kebiaren-kebiarenta. Saja ngenca kuasa Dibata akan membebaskan orang percaya. Artina kekelengen ni Dibata selamat kita erkiteken penegu-negu Dibata. E maka gejapkenlah kuasa Dibata e i bas geluhta. Nggeluhlah terus i bas kegeluhen i bas Kesah Si Badia. Penegu-negu Kesah Si Badia. Sebab banci jadi dakam rusur sibelas-belasken kuasa Dibata. Rusur sibelas-belasken Kesah Si Badia itu kelaku sieteh kerina. Sebab banci jadi, sieteh kerna Kesah Si Badia, sieteh kerna kuasa Dibata, tapi terjeng pemeteh. Tetapi, adi i bas wari enda, labo terjeng ieteh saja, tetapi igejapken. Bage pe hiduplah di dalam tuntunan Kesah Si Badia. Adi bas ogenta ndai, ikatakenna i jenda bahwa sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Adi misalna terjeng pemeteh ngenca kerna kuasa Dibata bage pe Kesah Si Badia, banci jadi kegeluhenta tetap ngikutken perukuren secara manusia. Uga kin perukuren secara manusia, ayat 19 seh ayat 21. E me si ikatakenna i jenda erlua-lua. La meteh mela, nembah berhala, erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mencemberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk, ras si debanna. E me adi terjeng ngenca ieteh. Tetapi si nimaksudkenna i jenda, hiduplah dengan tuntunan Kesah Si Badia e. Adina ulih Kesah Si Badia e lit i je kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Jadi kekelengen ni Dibata, artinya hiduplah di dalam tuntunan Roh Kudus. Janah gejapkenlah kuasa Kesah Dibata e si nemani kita. Alu bage maka banci sigejapken bahwa dalam hal si mustahil e pe banci e terjadi. Seri ras invokasionta ndai. Uga e banci jadi. Tetapi dengan kuasa Tuhan, yang mustahil itu bisa jadi mungkin. Em siidah i bas perdalanen bangsa Israel ngepari Laut Teberau. Si peteluken, bekas penegu-negu Dibata e maka sialoken me si mehuli. Adi nina i bas ayat 14 ndai, ngatakensa ras 13, "Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah terantuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Artina kekelengen ni Dibata, Kesah Si Badia e labo hanya ngerana ngenca man kalak si tek man Yesus Kristus, tetapi Kesah Si Badia e ikut bertindak guna maba kiniulin nandangi kalak si tek man Yesus Kristus. Artinya bukan hanya bicara saja, kiri, kanan, tidak. Tetapi Kesah Si Badia e ikut erdahin, bergerak, mbabai kalak si tek e ku bas sada situasi, ku bas sada keadaan si mehuli. Artina bagenda, misalna kita lit i bas sada perbeben si mberat. I bas kita ngalaken perbeben si mberat e, Kesah Si Badia e erdahin ia. Erdahin dalam artian mereken ketenangen, mereken hikmat, mereken gegeh man banta. En si erbahanca amin pe sangana kita bas peperangen. Amin pe sangana kita bas kiniseran, amin pe kita sangana bas kegagalan, tetap kita merasakan ada ketenangan di dalam kehidupanta. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage mbabai kita bas tema enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Itegu-tegu Tuhan kalak si tek man baNa. Bere dage dirinta itegu-tegu Dibata. Bere dage dirinta itegu-tegu Kesah Si Badia e i bas kegeluhenta. Tentu hal-hal enda ndai kerinana si enggo sicakapken ndai, e banci sigejapken tengah-tengah kegeluhenta. Kuasa Tuhan banci siidah, amin pe kita i bas kiniseran. Dingen amin pe kita bas kiniseran, e akan kita alami hal yang baik. Karena kuasa Tuhan mampu melakukan hal yang mustahil menjadi mungkin. E maka kekelengen ni Dibata ntah kai gia genduari si alami kita, terlebih i bas masa pandemi Covid-19 enda. Ntah kai gia genduari si jadi kebiarenta. Biarlah Tuhan negu-negu kita, guna banci ngelewati masa-masa sukar enda, janah banci ka pagi siidah hal yang baik di dalam masa-masa sulit si nibentasi kita bas paksa enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Amin pe i bas paksa-paksa genduari enda. Kami banci jadi ngenanami kiniseran. Erkiteken masa pandemi Covid-19 enda. Ntah banci jadi kami pe lit i bas kebiaren. Tuhan, bere tetap KesahNdu si Badia negu-negu kami, gelah ola kami papak, tetapi justru KesahNdu e erdahin pegegehi kami. KesahNdu e mbabai kami, mulahi kami i bas kiniseran e nari. Enda kami kerinana, Tuhan. Tetapi bukaken kami hati kami untuk Tuhan tuntun i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana sipepulung persembahenta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 302 ayat si pemena. Ingat perbuat Dibata si mbelin, si isegenNa man banta kerina kin, i bas kerina dembar kegeluhen, si doni si dem alu kegeluhen. Endeskenlah ku Taman Dibata, kerina nasi i bas geluhta, selaku persembahen si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, i bas keleng atendu si tetap isehkenNdu man kami kerinana. Amin gia i bas paksa genduari enda, kami ngalami kiniseran erkiteken pandemi COVID-19. Tapi la nguraki keriahen ukur kami, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Bapa, endesken kami e dem alu keriahen, e makana meriahlah ukurndu ngalokenca, dingen pasu-pasu persembahen si enggo pepulung kami pe. Segelah arah persembahen-persembahen enda pe banci tetap reh ermuliana gelar Tuhan, arah dahin-dahin pelayanen si nilakoken kami i tengah-tengah gerejandu. Terlebih-lebih, Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu si enggo nehken persembahen pengataken bujur enda. Bapa, maler tetap pasu-pasundu man bana kerinana. Kam, Tuhan, si mperdiateken ia kerina sada persada i bas jabu-jabuna. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, ia pe kerinana tetap ndatken pemeliharaan si rehna bas Kam nari, tetap cukup pangan inemenna, dingen cukup kerina kebutuhenna. E me si jadi sura-sura kami, janah tek kami, Tuhan, ngasup guna ngelakokenca. Bage ka pe, Tuhan, tetap kami ertoto man bandu. I bas kami ngelewati masa-masa pandemi COVID-19 enda pe, tetap bereken gegeh man daging kula kami sekalak-sekalak. Bereken kesehatan sempurna man kami, Tuhan. Segelah tetap kami ngasup, lako ndalani wari-wari kami, dem alu ngataken bujur, dem alu keriahen ukur, sebab idah kami bahwa Tuhan senantiasa menyertai dan memelihara kami alu kuasaNdu si mbelin e. Janah Bapa, kune ka pe lit kami si bas penakiten, arapken kami, Tuhan. Ipasu-pasundulah tambar si nisehken man bana, ipasu-pasundu pangan inemenna, segelah kerina kekelengen kami si bas paksa genduari enda, kurang kesehatenna, banci dipulihkan Tuhan, erkiteken gegeh si pemalerndu nandangi ia. Bujur Tuhan, berekenlah tetap kesahndu si badia, kesehaten man kami kerinana. Terlebih-lebih Tuhan, i bas paksa-paksa genduari enda, tetap kami ertoto nandangi Kam, nandangi bangsa ras negara kami. Tuhan Yesus, pasu-pasu pemimpin kami, bereken gegeh man bana, Kam si engkawali ia kerinana, segelah tetap ia ngasup ndahiken dahinna, dem alu keriahen ukur, dem alu tanggung jawab ersada ukur kerina pemerintahen kami, pemimpin kami, i bas ndalani solusi, guna kami banci mbentasi ndarat i bas pandemi COVID-19 enda. Mekuah atendu, Tuhan, endesken kami me keadaan kami enda, keadaan bangsa ras negara kami, rikut kerina turang senina kami pe, si genduari erdahin i bas rumah sakit. Tuhan si nampati ia kerinana, enda kami reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu Si Badia. Kam me penampatku si mengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 245 ayat sada ras peduaken. Pas pusuh kami kerina si enggo dat pendiloNdu. Talangi pinggel kami, tarangi pusuh kami, Patah-patah pungkur kami ngaloken pendiloNdu. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta enggo ipasu-pasuna banci erdalan mehuli, e maka mari si masuki saat teduh, saat teduh imulai. Saat teduh enggo dung. Selamat wari Minggu, Tuhan memberkati kita kerinana.